Sahabat YKB, senang kotong bisa katumu lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Bapa, terima kasih untuk kesempatan yang kotong terima. Kotong mau renungkan firman Tuhan. Kotong minta Tuhan pimpin, sehingga kotong bisa mengerti, bahkan bisa lakukan kebenaran Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Renungan ini kotong ambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang berjudul Pujian di Atas Kesesakan. Berdasarkan Tawarikh 20 ayat 1 sampai ayat 22. Ayat 15 akan jadi inti kotong pu renungan yang tertulis, "Jangan taku deng kecut hati te ini pasukan besar, sebab yang baperang tu Allah, bukan lu." Basodara yang dikasih Tuhan, ada fenomena di Jepang yang dong bilang karoshi. Ini peristiwa di mana orang mati karena terlalu banyak kerja. Karena dong pung biaya hidup talalu mahal untuk anak sakolah, untuk tabungan hari tua, maka dong paksa kerja lembur, kira-kira 100 jam per bulan. Kalo kurang dari itu, dong sonde bisa penuhi dong pung kebutuhan hidup hari-hari. Ini buat dong ada dalam masalah, hidup sonde tanang, dan hidup dalam kesesakan. Sebagai kepala negara, Yosafat sering kali kena tekanan dalam dia pung hidup. Pernah ada satu hari ada pasukan yang mau serang sang dia. Yosafat talalu takut, sehingga Yosafat buat keputusan mencari Tuhan. Dia rancang strategi yang talalu keren. Dia sonde kirim anak buah dong pi baparang, sonde. Tapi dia angkat orang-orang untuk manyanyi syukur kas Tuhan. Antara hidup deng mati dalam kesesakan, Yosafat minta dia pung rakyat dong ko puji nama Tuhan. Dong percaya medan pertempuran tu Tuhan pung milik, deng Tuhan ju yang akan kasi dong kemenangan. Basodara terkasih, ada ko sonde di antara kotong ni yang masih mengalami kesesakan dalam hidup? Kalo masih ada, ingat su kalo kotong pung Tuhan semesta alam yang punya pertempuran untuk kotong. Deng tentu Tuhan ju yang akan kasi kemenangan. Karena itu, berdiri kuat-kuat. Puji nama Tuhan di atas kotong pung masalah hidup. Karena deng begitu, kotong ada sementara kas tunjuk kotong punya iman. Kalo kotong bisa bilang, "Weh, masalah, beta punya Tuhan yang talalu basar, yang sonde terbatas Dia pung kuasa. Dia kas beta itu kemenangan." Amin. Mari kotong berdoa. Bapa, terima kasih untuk firman Tuhan. Terlalu besar kebaikan Tuhan untuk kotong. Karena kemenangan selalu menjadi bagian kotong dalam hidup. Karena kotong pung Allah yang luar biasa. Terpujilah nama-Mu, dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Sahabat-sahabat YKB, kotong su dengar ini renungan. Kalau sahabat-sahabat dapat berkat dari firman ini, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan pi orang lain. Karena deng begitu sahabat-sahabat su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Shalom.